在这里访问这个将近100岁的耆老，这边有一个新的名词。来，开始。Sonamis. Ora sasowal nako, i to'or to no namo, ora manini. Maltengay itiya haw. Itini tona tenok a lafi i, i cala to. Falohay a icaan, falohay a papacem. Nipawaharay ko maltengay. Mangora pawaharay. Tayra i tefon. Ano tata, ya ko sinawa haw i. Lalo folok tayra i tefon a pawahar. Saka mangora pawahar. Wawacay, mino', misawsaw to tireng, halo faloco', saka ayaw hawa, rihaday a cima to, fali, maro aya micaan. Saka, anawi, pakasowal kamo, tonini a pawahar han maltengay kiyaw. Ara ko namo anini. Tayra pisilan kami, sasitay minengneng, ang papasem ma'orad, mabelay na kecila, cilalan. Kawa, ora, faloco' tora, tenok lafi. Onini, pito maltengay to no liteng hawa. Mateli to sowal to pawahar hanay. To pakatawal ko maltengay kiya haw. Hatiraay. Itini tona pawahar hanay. Mafana'ay kamo tora sowal tora pawahar hanay. Hay. Hateng to pawahar ko kita hanga matatodongay a mitomohay to, halohay micaan. Hatira to sowal to maro. 哎，谢谢我们的耆老，叫巴瓦哈。哎，大家加油，学族语，哎，拜拜。 Mana to papacem? 哎。 Kare, paino. 哎，Tarang ko sita. 哎，12点凌晨。哦，哎，这个元月1号凌晨12点多，就等于就是凌晨1点，要谢仙姑喽，哈哈。